Ai, napa Cil manangis? Datang maambil upah mangatam di mana pian? Ambil upah mangatam, mangapa aku diundurakan laki pada rumah. Diundurakan laki aku pada rumah kaya ini nah. Kemana lagi aku nih? Kapanasan kahujanan aku nah kaini nah. Kemana lagi aku bediam? Panyababnya nang apa, Cil? Kada ada sababnya. Mbah, kalu pian nih kada tapi bisa bemasak, kada harat mangguyang. Harat kada muha ngini. Bedandan kada tapi bisa teh. Nya tulai bener ya udah. Kemana aku nih belari diri aku nih? Kemana langkah? Ada perumahan. Alhamdulillah ada perumahan. Salam, misi. Eh, anu, perumahan hanyar kah? Inggih, ini perumahan hanyar, Cil ai. Ikam jaga di sini kah? Inggih, sebagai adminnya di sini. Oh, pas banar. Aku ada beduit nih di dalam tas, kena ada duit sedikit. Pas banar pian tuh, banyak bisa kami anuakan supaya pian ambil perumahan di sini nah. Iyalah. Inggih, ini perumahannya sangatlah bagus, Cil ai. Iya, iya, aku mau ke dalam nah. Eh, bisa kita cek lokasinya dulu, Cil ai. Untung banar, Cil ai, pian lah terbawa duit lah berarti lah. Iya, kada bebungul aku, aku kuangkut duitku. Astaga, ini bagus banar, Cil ai, pian gitu. Wah, bagus-bagusnya rumahnya lih. Ah, maka anu nah. Beton tuh namanya. Bawahnya beton pondasinya. Eh, kuat banar nih sini. Maka pinggir jalan nih, mana usaha aku bawarungan kada buka tuh pintu nah. Nah, mungkin tuh aku nah. Oh, kamar dua kah? Inggih, kamar di sini dua, Cil ai, sekatnya batan aja lah. Kuat pondasinya, kuat, jamin kuat. Mulai kasih buat kan? Ah, mulai kasih kuat, ini kuat banget, Cil ai. WC satu belakang. Ini, sini, sini. Ini WC belakang. Nah, untuk luas di belakangnya 160 meter persegi, Cil ai. Ini kelebihan tanahnya ada. Ah, banyak, pian bisa membangun dapur sini, bisa membangun sarana taman pian pribadi. Nah, luas pian di sebelah kiri pulang. Ai, berapa anunya? Berapa? Aku bayar satu kali berapa? Oh, yang pertama pian cukup menyediakan 500 ribu aja. Oh, lumayan lah, lumayan ini belum aku nih. Maju aja tuh. Ini maju. Luas saya lah. Ini luas kamarnya tuh, Cil ai. Nah. Di muka tuh ada kelebihan tanahnya lagi lah. Ada, kami sediakan tanah uruk buat pian parkir mobil. Nah, bisa semuanya di sini. Ada anu nih kita nih. Ini sudah gratis. Ini sudah kami sediakan tanah uruk buat. Oh, beleding udah leh. Ini ledeng kami pasangkan sama juga listrik. Jadi pian tuh siap huni dah, Cil ai. Ini pang kelebihan tanah lah sini. Ini termasuk kelebihan tanah pian juga tuh, Kak. Luas, eh. Luas banget. Ini listrik lawan PDAM leh. Ini listrik PDAM sudah kami pasangkan. Jadi pian sudah siap huni di sini. Kemana kita lagi? Yo ke kantor aja langsung, kita tanya-tanya aja lah. Ya, ke kantor lah. Napa, apa ini syaratnya teh? Nah, jadi pian cukup menyediakan KTP, KTP. Kartu keluarga, pian bekerja di mana, terus ulun serahkan berkas, dan cukup pian daftar 500 ribu. Rumah sudah jadi milik Anda kalau kami proses kena di bank. Oh, mun kada ACC pang, marganya aku nih kaya apa duit aku? Bulik lah? Kalau kada di-ACC kami kembalikan 100%. Kami tidak menerima apa-apa kaya itu, Cil leh. Dasar pian jua kayanya. Mumpung pian ada duit, bisa pian alokasikan ke perumahan. Iya, bujur-bujur. Nah, bisa buat investasi ke depannya ya. Jalan 10 meter leh, lokasi strategis, harga ui, PDAM, listriknya kaya tadi di Oh, oh. Asuransi ada jua leh. Inggih, asuransi jiwa, inggih, asuransi jiwa dan kebakaran. Jadi kalau misalnya pian ibaratnya sudah kada panjang umur, otomatis lunas. Oh, itu. Alhamdulillah rabbil alamin. Jiwanya buat. Itu yang iyanya. Nah. Kalau aja aku munnya mati kan anak buah tuh kan kada. Kada, pian masih lunas. Alhamdulillah rabbil alamin. Nah, ayo kasih sih dan aku. Nah, langsung aja kita. Kasih sih aku. Iya, langsung kita proses aja. Sampai aku nangis. Nah, jangan aja menangis lagi. Kalau kita dapat laki pulang pian. Nah, iya. Amin.